Na bɛavɛlɛ patrol team mɔɔ bɛgyi adenle ne na mɔɔ bɛlɛyɛ searches la, na bɛahɔ Ekpu ndɛndɛ. Na mengɔdwu Tikɔbɔ la, eza adwenle ne ayɛ nwiɔ. Mese polisi ka mɔɔ bɛle ngakula. Saa meka mekile bɛ a, bie a bɛnrɛva yɛ serious. Mɔti mebavɛlɛ commander mumua ne direct. Na me nee ye adendɛ. Yemɔ bɛava yɛ serious. Mɔti mengɔdwu Tikɔbɔ la, meampɛ zo, ɛkɛ ne ala mɔɔ ne meabɔ drivers mɔ amaneɛ. Meahenha wɔ gua ne anka. Mefɛlɛ kɛ, bɛse bɛwua kakula bie wɔ Tikɔbɔ, bɛ nee ye lɛkɔ Ekpu. Na kakula raalɛ bie mɔɔ meva ye la, yemɔ a meva ye la. Meahenha meahile menli dɔɔnwo wɔ Tikɔbɔ ɛkɛ. Mɔti mefɛlɛ polisi. Ɛnee biala biza me kɛ ɔnyia kɛ menwu kɛ ɔdaye ɔ, mese kyɛkyɛ. Kɛzi mɔɔ mebiza, menyia kakula interview. Na yewɔ ndukulu nee nyelebɔ mɔɔ yele. Nee ɛka mɔɔ ɔse ɔkɔ adwu. Na menea ɛka mɔɔ kɔ yɛadwu yɛawolo yɛahɔ. Na menea ɛkɛ ne, debie biala ɛngile kɛ bɛyɛ activities biala, na ɔse ɔkɔ adwu ɛkɛ la. Kakula na meva ye la. Mɔti mebavɛlɛ polisi. Mɔti drivers mɔ anye ɛkɛ ne ala. Ɛnee menlɛ commander number. Yɛɛ mevɛlɛ Kaku Aka Junior. Mengenga kɛ ɔmaa le commander number. Mekpa kɛ me nee ye ɛyɛ conference call. Na kakula bie mɔɔ meva ye mehɔ Ekpu la, bɛse bɛwua kakula bie wɔ Ekpu, Tikɔbɔ, bɛ nee ye lɛkɔ Ekpu. Na yemɔ a meva ye mehɔ la. Mɔti ɔdi kɛ ɔnzi tɛkyɛle, ɔdi kɛ bɛyɛ ndɛndɛndɛ, bɛkɔkpɔ bo zo. Mɔti mevɛlɛle Kaku Aka Junior la, yɛɛ ɔvɛlɛle commander ɔva ɔmaa me a. Yɛɛ membizale commander kɛ, Awiane commander, police commander. Wɔde kɛ bɛse kakula bie ɛminli, Tikɔbɔ wɔ a, na bɛ nee ye lɛba Ekpu? Wɔde nwolɛ bie ɔ? Ɔse yede nwolɛ bie kɛ bɛse kakula ɛminli Tikɔbɔ. Bɛwua awie ara wɔ Tikɔbɔ. Na mɔɔ ɔnze kɛ bɛ nee ye lɛba Ekpu. Yɛɛ mese kakula, meradwula wɔ Ekpu kɛkala. Medame me nee ye ra. Na mɔɔ ɛnee menze. Na melɛsia meahɔ Tikɔbɔ, mera mɔɔ melɛsia meahɔ Tikɔbɔ la, merado wɔ mgbakula mɔɔ wɔ adenle ne anu na bɛlɛyɛ searches la. Bɛmaa mede kɛ bɛwua kakula, bɛ nee ye lɛkɔ Ekpu. Na ɛnee menze kɛ kakula zɔhane mɔɔ me nee ye lɛkɔ a, yemɔ ɛwua. Na kakula ne, medame mehɔ dwula kɛkala. Ɛleka zɛ yɛɛ bɛhɔle a. Bɛvi ɛkɛ ne a, bɛse bɛkɔ Famie Beach. Mɔti ɔmaa ye ngakula mɔɔ ɔnzi tɛkyɛle fee. Menlie menli kɛ bɛhɔle ɛleka biala. Mɔti menvɛlɛ menwie la, meampɛ zo, ɛkɛ ne ala. Kakula kpavolɛ ko wɔ Awiane, bɛfɛlɛ ye Kukuludu Bile Kwame. Ɔtɛkyɛle biala, ɔ ra minlinle. Na yɛdayɛ mgbavolɛ mɔɔ yɛwɔ kpalɛ ne azo la, yemɔ a yɛde yɛgua nu a, yɛkpondɛle dedee yɛava ɔ ra wɔ kpɔkɛ ne anu, yɛava yɛamaa ye. Mɔti menvɛlɛle ye la, meaha meahile ye kɛ, ɛ ra ne minlinle la, ɔnwu kɛ yeanla, yɛde yɛgua nu a. Na mɔɔ meva kakula bie wɔ Tikɔbɔ, meva mera Ekpu. Yehɔwua awie ara. Mɔti ɛdawɔ ko kpondɛ mgbavolɛ, kɛmɔ yɛyɛ mɔ la, ɛdayɛ me gɔnwo. Mɔti sesa mgbavolɛ. Ɛkɛ ne ala yeanazolɛ. Menwo anzɛɛ kɛ ampe bɔbɔ, yenyia mgbavolɛ kɛ abulanwiɔ, abulasa. Ɔse bɛfa nwiɔ azo. Bɛahile kakula tɛladeɛ mɔɔ ɔwula, kɛzi mɔɔ ɔsi ɔde, ahenle mɔɔ ne bɛlua la. Mɔti bɛnwu awie zɛ mɔɔ lɛ kakula wɔ ɔ sa zo biala, ɔdaye ɔ, bɛhye. Mewie la, meze meavɛlɛ me ra ko. Ɔwɔ Ekpu, ɔle fitanli. Meabiza kɛ ɔwɔ gyima, ɔse ɔwɔ gyima, mese bɔbɔ dila bɛwɔ Ekpu. Na meradwula kakula raalɛ bie wɔ Ekpu. Na ɛka mɔɔ medwulale ye la, yemɔ a le Roman opposite ɛkɛ ne. Ɔvale Egbo nu adenle. Na ɔse ɔkɔ Famie Beach. Either kɛ ɔbara anzɛɛ ɔnrɛra. Na kakula ne, yehɔwua awie ara. Mɔti bɔbɔ dɛ ɔkɔ Ekpu. Na bɛhɔ bɛyɛ announcement. Na bɛbɔ mɔdenle ala bɛkyɛse kakula ne abo zo. Na awie ara yewua. Ɔkɔva ɔkɔhɔ. Ɔnzi tɛkyɛle. Yɛɛ meka zɛ menwie la a, ɔnzi kɛ 30 minutes, meka nyia call bieko a commander. Ɔse kakula, bɛhɔ bɛnwu ye. Na bɛ nee ye lɛba police station. Mese, yɛda Nyamenle ase. Mɔti ɛkɛ ne ala, eza meaha meahile me drivers mɔ kɛ meanga kɛ kakula yehɔwua ye? Yemɔ a mese mefɛlɛ polisi la, amgba bɛhɔ bɛnwu ye. Bɛhye kakula. Ɔbɔka kakula mɔɔ yehɔwua ye la. Bɛ nee ye bɛlɛkɔ police station. Yemɔ a le mɔɔ yemɔ a yɛse ye, yɛda Nyamenle ase, yɛda Nyamenle ase o. Yemɔ, bie bɛse die mɔto, bie bɛse die nzule, bie bɛse Nyamenle yila wɔ. Mese yɛkpondɛ a le kɛ ahenle mɔɔ yewo la, bɛanva ɔ ra bɛangɔ, yɛbola ndɛ. Yeyɛ pɛlezolɛ mɔɔ yerazi ɛnɛ a. Mɔti saa ɛnɛ bɛlɛbiza me a, anrɛɛ edwɛkɛ mɔɔ meze ye wɔ nuhua la, yemɔ a meamuala bɛ la. Ayoo, yɛda wɔ ase somaa ne ala. Adievolɛ, kɛmɔ bɛdele la, Egya Atobra ɛbɔ edwɛkɛ ne tɔfa ɛmaa yɛ muala, yɛ nzo ɛde mɔɔ ɔhɔle zolɛ la. Blandane, blandane niema azo. Ɛlɛdie duma bie amaa bɛ nwo kɛ bɛmɔ yɛɛ bɛdule zɔhane ne agyakɛ ne a. Ɛhye ati yɛ Nzema Today TV yɛkpɔsa dedee yɛkpondɛ nrenyia ne abo zo mɔɔ le Egya Atobra. Dodoma ne adu wɔ nu ɔnwu tu. Na bɛ muala bɛanwu ye kɛ ɔdaye yɛɛ ɔboale na ɔmaa bɛ sa hanle bɛlɛra ne ara ne a. Na mmom yeammoa yeammaa bɛ sa anga bɛlɛra ne ara ne ɔsiane kɛ ɔkpondɛ debie yeavi nuhua. Na mmom ɔkpondɛ kɛ bɛlɛra ne ara ne mɔɔ ɛwo ye la, ɔ sa ka ye debie. Ɛhye ati a Egya Atobra dule zɔhane ne agyakɛ ne a. Egya Atobra, eza wɔde wɔ anwoma nu kɛ kakula adɔma ne mɔɔ minli la. Bɛnvale wɔ Awiane High Tension bo. Na tɛ. Bɛanva wɔ Awiane High Tension bo. Kakula raalɛ mɔɔ ɔminli la, kɛmɔ menlimoa mehanle ye kɛ kakula ne mɔɔ mendwulale ye la, kakula menli nwiɔ mɔɔ mendwulale bɛ la, bɛdwule Ekpu Roman asɔne sua ne opposite la. Bɛangɔ High Tension bo, na mmom bɛvale high school adenle ne. Bɛahɔ akobie mɔɔ ɛvi ɛkɛ ne ɛkɔ Gyeme. Gyeme mɔɔ ɛwu la, wɔ high school area ɛkɛ ne. Akobie nu, ɛbɛ denle. Mɔti ɛkɛ ne yɛɛ bɛbadolo bɛ. Mɔɔ bɛva bɛ bɛra la, bɛangɔ High Tension bo. Menze kɛ me adwenle yɛ me kɛ ɛkɛ ne adenle la ɛkɛ, street la ɛkɛ ne, bɛti ye dedee bɛfa bɛfinde Awiane. Mɔti ɛkɛ ne yɛɛ bɛbadolo bɛ. Bɛangɔ High Tension bo. All right. Okay. Yemɔ a bɛnsunka zo bɛlɛtie lo, Egya Atobra lɛkile kɛzi ɔzile, kɛmɔ bɛnlɛ la ɛkɛ kɛ bɛhyele bɛ High Tension bo la. Ɔsɔne zo. Ɔlɛkile akobie mɔɔ metae Egya Gyeme mɔɔ ɛha ye bie a ye nɔhalɛ adenle kpalɛ la. Ye akobie mɔɔ metae la. Ɛkɛ ne yɛɛ bɛhɔ bɛnwunle bɛlɛra ne mɔɔ bɛvale ye mɔɔ bɛ nee ye rale polisi a. Eza yemaa yɛde ɔ bo kɛ police commander mumua ne bɔbɔ zɛhae vɛlɛle ye hanle hile ye kɛ bɛ sa ɛha kakula ne. Ɛhye kile kɛ ɔdaye yɛɛ ɔvale nlobolɛ ne ɔkpondɛnle na ɔmanle kakula bɛlɛra ne asa hanle ɔ ra ne a. Eza ko yɛbabiza edwɛkɛ mɔɔ li amozi o. Yekɛ mɔɔ ɔha ne eza bɛzi nu a bieko. Mraalɛ mɔɔ bɛde ɛkɛ ne bɛbala. Kakula ne ɛnana. Ɛnwu medua kɛ bie mɔɔ yɛdele wɔ anwoma zo la ɛlɛkile kɛ Afutofe, ɔ nee yɛ menle Amra Kofi Boa. Ɛradane kpalɛ Afutofe, ɔ nee yɛ menle Amra Kofi Boa yɛɛ abɔle kakula bɛlɛra ne ɛkpa. Kakula ɛnana ne o, ɛnee ɔlɛka mɔɔ yɛdele wɔ anwoma zo a. Yɛnwunle kɛ ɔle duma nzɛkyelɛ. Yɛnwunle kɛ ɔle duma nzɛkyelɛ ɔsiane kɛ yɛnlie yɛnli kɛ ɛradane kpalɛ Afutofe, ɔ nee yɛ menle Amra Kofi Boa bɛazoa kɛ bɛava bɛ adɔma, bɛava bɛ ra. Yɛsɛlɛ wɔ, bɛdo wɔ ɛkɛ ne la, bɛbɔ zɔhane, ɛdawɔ ne ɛdele o. Nzema today, yɛla manzema mramba na banli ya kesi manzema die mo. Meva me star bɛne, me nglem so azo adenle, me nyɛ o. Meva me star bɛne, me nglem so azo adenle, me, me nyɛ o. Me nyɛ o.